Платон Хәамԥа-иԥа алитератураҟны, ауаажәларратә усураҟны, алитературатә ԥсҭазаара еснагь иалагылаз, егьырҭ дызларылукаауаз алитература аӡыргаҩцәа дреиуан. Уи ҳауаажәларраҿы еснагь даара ирыдыркылон, ахәшьарагь арҭон. Ижәдыруеит, ишәгәалашәоит зегьы иара илитературатә хәылԥазқәа, ипародиақәа, иажәеинраалақәа рыԥхьашьа. Уигьы баҩхатәран, уигьы алитература аӡыргара иазкын, Аԥсны мацара акәӡамкәа анҭыҵгьы ажәеинраалақәа даара аԥсышәала еиԥш, урысшәалагьы даԥхьон, даара ибзиаӡаны уи зехьынџьара ирыдыркылон. Аҭоурых ҵакы змоу аҩнаҟны иреиӷьӡоу ҳашәҟәыҩҩцәа, раԥхьатәи абиԥарақәа иреиуаз, абжьаратәи абиԥара иеиуаз, ара инхоз рмемориалтә ӷәқәа кыдуп. Убри аҟнытә ари аҩны еснагь аҵакы змаз акәын, иахьагьы аринахысгьы ус иҟазаауеит. Ҳажәлар рҭоурых аҿы иахәҭакны, ҳәарада, убри ауп иахьагьы ара ҳаизызгаз ари ахҭыс, ари амш, иахьатәи амшгьы ус ҳдоуҳатә культураҿы даҟьакны абас иазаанхоит. Иҟалозеи аҵыс ушьыр? Иҟалозеи аҵыс ушьыр? Амахәҭала ҳаԥҵәаӡом, аԥсаа рашәа хынҵәаӡом, акымзарак ҟалаӡом. Иҟалозеи аҵыс ушьыр? Ашәҭ ҟаҵага ҿшәаӡом, асаби дҵәыуа дтәаӡом, акымзарак ҟалаӡом. Иҟалозеи аҵыс ушьыр? Аӡыхь хьшәашәа ҭабаӡом, адгьыл ҿажәкуа ишабаӡом, акымзарак ҟалаӡом. Иҟалозеи ҵыс ушьыр? Амра шеиша ишанхаӡом, аԥша мҩабжара инхаӡом, акымзарак ҟалаӡом. Иҟалозеи ҵыс ушьыр? Аԥҭақәа ажәҩан рхәашьӡом, ауаа жәылан еибашьӡом, аха ҵыс хәыҷ ҟалаӡом. Платон ажәеинраалақәа иҩӡомызт. Платон ажәеинраалақәа иҳәон ашәаҵас. Иарбанзаалак агәаҟра иазкума, агәырӷьара иазкума, зегь акоуп, зегьы ашәақәан. Уи шәгәалашәоит, уи хашҭшьа ақәӡам. Сара сгәы иаанаго, абас еиԥш иҟоу ауаа анцалак, ари адунеи ҭацәит, ушьҭа иқәсхуеи ҳәа угәы иаанагаргьы ауа иҟоу дреиуоуп Платон, сара сзыҳәан, зегь шәзыҳәан. Платон Бебиа Хәамԥа-иԥа, ари нас иԥсҭазаара зегьы иԥсынразын, ихы деигӡаӡомызт уахгьы-ҽынгьы, апоемақәа иҩуан, ажәеинраалақәа иҩуан, иааиҩуаз зегь уанаԥхьо, даара имарианы, даара аԥхьара марианы абас иҩуан, иажәеинраалақәа уанрыԥхьо еихышәшәо убыс иҟоу. Платон Хәамԥа-иԥа, ауаҩы хазына, иахьа 90 шықәса ихыҵра иазкны абраҟа аӷәы иаадыртыз, ари аԥсуаа ҳҭоурых азыҳәа даара ихьӡ бзианы, ихьӡ дуны иҟоу. Са исгәалашәоит абри аҩнаҿы абарҭ ауаа хазынақәа анынхоз, ашәҟәыҩҩцәа рыҩны ҳәа абас иуԥхьаӡар алшоит абра Платон дахьынхоз. Абригьы, абри абарельеф, абри сыдылҵеит. Нас сара хәҩык аҷкәынцәа, аскульпторцәа аҿарацәа ҳамоуп. Абри аҷкәын идысҵеит. Сихылаԥшит са стәала. Нас аԥышәакгьы сыман, Платон ихаҿсахьа аус адулара аҟынгьы хәыҷык шықәсык аџьабаа збахьан. Ишыжәбо еиԥш, даара иқәҿианы иҟаиҵеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, хьӡы змоу аус аҿы шәеиқәшәала, шәыххь згеит.